Mu wẹ ne u ghi lele emwa na gberra, I ma ka tama wẹ. Imade, ọ ma muẹn, orhirhi ma gbe kuọ wẹ, u na rhie owẹ ra kọ, u na rhie ọghe Izrẹl lele, u na rhie tama brother mwẹ wẹ, imẹ lovbiẹ ke ikpia vbe ẹvbo na, wẹ, ikpia fẹfẹ ne ọ ma lovbiẹ ke emwi, ọ kọn ọkpa vbe ẹvbo na. Imade, ẹdẹ ne u mu mwẹ ne okpia, Imade. Imade, ke oghe ne uwa wa ta nian, wa wa continue, wa wa ta, wa vbe ziengbe. Vbe uwa ma na finish ẹre, enu wa gua vbe ẹvbo, te uwa khian miẹn, wa miẹn. Ẹo, Osato, ne I ka nọ vbe ọta ọkpa nẹ. Iba uwa ọse emwa. Yeah. Iba uwa ọse emwa. Ke owi ke emwa na die, ya sẹ uwa ni. Iba ima ẹre nọ. Erriọ nọ, ovbi ọmọ efe. Ovbi ọmọ efe, ghẹ ne I tama wẹ. Ẹ fi obọ ẹmwẹ unu. Dede ne uwẹ miẹn wẹ, ma vbe brother wẹ, ma na mudia, ma na guan. Ne u na ya vbe gbe ya khian ologhe. Oghe te siẹn. Sato, ya mwẹ ku o. Sato, ya mwẹ ku, ọmọ mwẹ u khian. Wa miẹn u. Ọmọ mwẹ u khian, I ma kpọrọ ne ọ sugbe wẹ. Hey. Wẹ ti kpọrọ ne ọ sugbe, ne ọ da wẹ slow poison u khin. Dọ rhọkpa ne ọ ma gba wẹ vbe ẹvbo na? Dọ rhọkpa ne ọ ma rẹn wẹ uyinmwẹ dan ne ọ gu ẹre? Dọ rhọkpa ne ọ ma rẹn wẹ ọghẹ u khin vbe ẹvbo na? Dọ rhọkpa ne ọ ma rẹn? Sato, ya mwẹ ku. Sato, ya mwẹ ku vbe ẹvbo na. Sato, ya mwẹ ku vbe ẹvbo na. Sato, ya mwẹ ghe. Uwẹ ki ziengbe, wa tama iziengbe ne ọ sẹ wẹ. Egbe vbe na dẹgbe sunu. Ọ dẹgbe sunu. Ẹi ni ya te kẹ na. Wa yu ni khian ru uwa re. Ọ miẹn ughẹ ne uwa ta nian, wa wa continue, wa wa ta. Ẹdẹ ne ọ vẹ gbe uwa, ikọdi owe, ihan na mu uwa eva. Wa miẹn. Ẹdẹ gbele iba ma gbera gẹ. Ilẹ, ilẹ, iwe tilẹ. Tilẹ Sato. Okay. Enu a ru uwẹ nu. Akhue, mẹ ni ba wa nẹ. Akhue. Ime tota iba wa, dọ mu mẹ kpagbe. Akhue. Dẹgbe ni ba na. Akhue, akhue. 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 Dẹgbe do lẹ. A yẹn ya dọ mu mẹ kpagbe wa. Ẹ wẹ na mu mẹ kpa. Ẹdẹ na họn, bia họn kuro. Dẹ yọ, ẹ ya sa yan wẹ. Uwe ti mẹ mi rọ kpa. Uwe mi yu ma khian. Gbakan wẹ. Awo loghe, yọ je, e wi ana mama. Uwe ti ze, wa mi ni kan ju wa. Amekpo, ọmọ sẹ nọ fi uwo, abiọmọ nọ ma ẹ. Yo, o kpọlọ ka le, ẹ ti la wa. Uwe, ẹ la wa, ẹ la wa. Mẹ ka tẹrẹ wẹ pọ ẹ na wẹ, ti yẹ mẹ kue kue. Wa ba lọ ki, wa ba mi. Abọmọ te kue mama yeye. Ke ugbo, oyugbo, ebe wa le ule kpolokpolo. Ule be asi me, si me, si wa la ku wa. Wa ye, wa ki me. N da o. Awa ni ya bi o. Abọmade wẹ ma mẹ. Ba lo ke o, o si gun wẹ. Wa la. Ẹ de pe la wa. Ọmọ, o ju fọ. Ẹ, wẹ rọ kpa. Ha? Wa ye, ya gbo. Ni mo pa me jọ. Wa si wa la ki me wa. No wahala. Ẹ lẹ wa, mẹ wa, mẹ wa, wa kuro wa. Eyi ọwa na. Ma ka ka ma wẹ wẹ, uhun dan ọmọ na khin na wẹ, iye ẹ, i ma tọ mẹ kue kure. Awọ, awọ dan. Wẹ. Ipepe mẹ a mu fọ na. O mẹmẹ. Ọmọ mẹ mẹjẹ. Ni a mu fọ na, wẹ na o wa. Ọ ni baba tẹ ba. Mọ ri place rẹ. Wa A wi vbe sẹ evbo wa vbe kho fi ya gbera se lawẹ na ria kho ẹ ma. Gọkun dan. Kamie odọ wera ghi ghu loni. Jẹ ki wẹ. Wa, ene oghe ya lagha na ma, igie ya lu ọ mwẹ. Wa rie rie mwẹ. Lusẹti. Ọmọ na ma ya rẹ ba lẹ alẹ. Lusẹti. Wọn bẹ kọ. Ta wọn na lo pẹ wọn na. Idi ikọ ẹ bọkọ. Iya gbalẹ ra. Idugbo ẹ. Iya yẹ na, okolo bẹ yẹn. Bẹ ni a ti rẹ. Ẹ na mẹ ghi a gbe na te kue nu wie na te ri wẹ ba mọ gbe. Mi lọ ni place wẹ. Mi dan. So, ebe ma yan lusun na. Gbọ, agbọ, I cannot go. Ya to da wọn. Ọrhu wa tuagbe o, ọrhu wa tuagbe, wa fiwerriẹ o, wa ma vbe atọ, wa ma vbe ẹ, denu wa ghi ye vbọ, otọ kẹkan nọ, erha ne uwa mwẹ, yẹn ma ko, yẹn ma ko. Egbe ra ruẹ. Wa mose. Erriọ nọ. Dọmọ sa. Mi ya vbe ye. Aro wa. Wa mu mo ghe, wa mose. Eya ye khuẹrẹ. Dọmọ. Ẹ ki wo wa. Ah, me ko manage. A ma le nẹ. He ya vbe rọ nana mi go. A ma wa. Ba e ya se le wo ma. Dọmọ. Oyo. Dọmọ sa. Dọmọ. Ite gua la wẹ. Ge me. Ẹ lẹ ghi mẹ adẹ mi wa do mi bọ do ya so wa mwẹ. Ọghe business nọ rọ. Ẹ business ẹ wẹ ti vbe kha vberriọ nia. Ẹ ọghe ne a gba vbe mi gbe. Wọ mẹ nu khian khian. Ẹ o, ẹ o, kpali khian. Ọ sunu ọ bu imu ẹko ne okhuo nẹ ra? Ẹ o. Ọ da biẹ. Ẹ wo, mẹ kini mẹ guan rhie na te. Ẹnọ, mẹ, wẹ gbe wa ma. Ẹ kini do mẹ kha na nia. I wa bu ne yọ a. Ẹhẹn. Ke va udo. Uwe ba iran sẹlẹ nọkpa na vbe a, ọni vbọ. Ọni ọ bu kpọ mẹ kha. Ma du mi gbe na vbe wẹ, igho ne okhuo na ta yan. Ni wa ke wa ya fọsi wa vbe wẹ. Ẹ na rhie ọghọ nọ, ya wa tie ẹbọ nọ. Ọni ọ ke wẹ. Igho gun ọkpọ. Igho gun a gu gbe nẹ ye. Ẹ wẹ ke nọ wa, nọ wa na wo, nọ wa na ke na wa na mi kpa gbe. Wẹ o, imẹ ma rẹ wo na. Ghẹ ke va wẹ do a. Dẹ kinu do. E ba ya sẹlẹ wo kpa. Do kpa o ke hara ba ye. Ni ma na gbe, a mẹ wẹ de ne wo du do mẹ o, wa na gba fi igho nọ fi. Iya sa do. Ni lele ku lele ke. Ọ ye rọ a. Ẹ mẹ wẹ. Ma ẹ wẹ ke va wẹ do ẹvbo na nia. Ayọn gbo ẹ na. Ayọn agbo ẹ. Ayọn, ayọn. O, ghi mẹ ma ẹ kiri do. Wa ba do a wẹ ba ya sẹlẹ. Wẹ ra, wẹ unu ba obọ rẹ kpa dọ ni. Iye nia. I ya ye get you ẹ. Ẹ worry, I ya ye get you ẹ. Ẹ worry, I will get you. Dare, iri wo do. Ke va wẹ do ẹvbo na nia. O gha ma ẹ, a nẹ ẹ. Na ne uwẹ na wa vbe tie ima die zotọ na. Fa wẹ ma bọ mwẹ. Uwẹ na guan vbe yan na. Uwẹ ne imẹ ya gu uwẹ guan vbe adesẹ ore, ne agbọn vbe ẹvbo na wa khian ni, ne iran do a khama mwẹ ghe te a mu uwẹ ya gha vbe adesẹ ore. A miẹn vbe ima vbe emwa na ni, ọmwa ọkpa ẹse emwa na. Ọ yẹ na. Kọ. Ọ ma deghẹ ọ nọ tama mwẹ ne ọ ya wẹ tie mwẹ iran die mwa. Zigbe. Okẹ ne uwẹ rẹn vbe ẹvbo na, a wa ro ne imẹ ya gu uwẹ nian. Ikpa emwi ne ima ka guan kan vbe ẹdẹ ọnian. Mẹ ma vbe nọ ye vbe khu wẹ, wẹ ke do a de nia, mẹ sẹtin a di owu wẹ. Ma vbe miẹn egbe deghẹ I na wa vbe dekun ẹdẹ na wẹ na miẹn egbe emwa na, hẹn? Ugie ẹghọ ye vbe khu wẹ. Wẹ tobọ wẹ rẹn ghi mẹ khian ẹtin kue yọ. Rhunmwuda wẹ I ye school, school ni ju na, mẹ je fo. Eh? O, leva sẹ evba na yan, iwinna igba khian mẹ mu mwẹ, ya do zẹ igba khian ba na, deghẹ ne khian ya lele na mwẹ vbe iye mwẹ jo igẹ nia, ya zẹ ighe school fo. I do si school a, I wẹ do te do mu igba khian yan ru. Mẹ vbe nọ je, I ma ọni mu erha mwẹ vbe iye mwẹ gbe otọ. Ọre, ọre, Zigbe, ọre, ne I khama wẹ. Uwẹ ke uhunmwu sẹ otọ. Eban wẹ a ya kha wẹ, iran ye gu vbe iran ghe wẹ, wẹ lele okpia khian. Wẹ bẹghe ọse uwẹ. Uwẹ a kha wẹ, Osato ghe, ẹ vbe mwẹ gba khian. Hẹn? Wẹ ma emwi ne iran ta lele ẹvbo na. Hẹn? Wẹ gu wẹ. At least, mẹ vbe gu egbe obọ, mẹ obọ ẹre, mẹ vbe mu ina. Ya wa ẹtin kue yọ ban nian. Ugbe evba, ugbe iyuẹ mẹ ọ ya agbọn. Mẹ do a rhie obọ ne uwẹ, ọ wa rhie evba o. I sẹtin vbe gu uwẹ vbe wẹ, zẹ evba wẹ vbe wan miẹn nọ. Hẹn? Uwẹ ni kue ye owẹ, ni kue ye owẹ. Vbene u ya zaro mu emwa, zaro, zaro mu emwa. Ọ ghi ne imẹ wẹ ya ẹtin arrọọ rẹ. Eh, wa zaro mu emwa, zaro mu emwa, zaro mu emwa. Mẹ ghi ẹtin a lele ọmwa ne ọ zaro mu emwa, vbe vbene ọ je. Zigbe, vẹ, vẹ, vẹ. Ọ ma dọghọ nene ẹkẹ na kpa rẹ. Ya, I khian gha zaro mu wẹ. Zigbe lahọ, lahọ emwi a ye. Ọ gha ho ne uwẹ wo wa mu okpia rhie ima zaro. Lahọ nian, eh, emwi a vbe ye, Zigbe. Iwe, ibo kan mwẹ. Zigbe. Ẹghẹ khian ne mi do a rre uwa, ne iran lele a ota uwa. Ebo ya so, a rre uwa, Zigbe. Zigbe. Ọmọ ta ni oni do nọ rẹ? Nene a hiẹn na, nene ọ wa sekọn yi. Izegbe. Vbe ọ ya khama ọtiọnrẹn Osato ghe Amosigho wẹ, erriọ Osato, ọ ya lovbiẹ ka agbọn yan vbe ẹvbo na. Ghe erriọ agbọn ya ya ẹhọ vbe ẹvbo na. Mẹ, I ma, vbe I te gbe mwẹ vberriọ, I ma ta ẹmwẹ nii, Osanobua mwẹ gua mwẹ dan. Izegbe. I ma ta, I vbe do ato, I ma ta. Izegbe. I ma ta. Ọ ma vbe ọ ta ẹmwẹ na. Ọ ma vbe, rhunmwuda vbene Osato ya rhovbiẹ vbe ilogho iran gberra ẹre na. Vbene ọ ya rhovbiẹ mwẹ, mẹ wẹ rẹn ghe uwẹ ọ tae. Irẹn ghe uwẹ ọ tae. De ẹmwẹ Amosigho rrọọ wẹ. Uwa khama ẹn wẹ, Amosigho i ruẹ mwẹ wẹ. De ẹmwẹ ọtiọnrẹn ne ọ biẹ rrọọ wẹ, u tama ẹn. Ẹn, ne u do ya fi ẹki ne u ya khama ẹn wẹ, erriọ Osato, erriọ ọ lele okpia, erriọ okpia ya họ. Egbe vberriọ ọ khẹke a tugbe ma wẹ. A, ne ọ na ya mu Osato, ya ma tiọ. A, ọ si ma nọ. A? Ok, ghẹ dẹ rọ ni nana. I na miẹn bra Amosigho vbe odẹ. I na tue zẹ vbene I ka vbe ya tue, I tue nẹ kakabọ, I na kpa. Eh? Maybe emwi na wẹ ovbi erha wa vbe sẹ, ọ tama, ọ dọkhọ mẹ imọ. I ma ta. I ma ta, do ni mọ uyi ne uwẹ wẹ rre etẹn mwẹ. I ma ta. Izegbe. I wa ta vbe nena wẹ I kpa vbe owa ne uwa ma na do tọ mwẹ, I kpa. U na wa vbe rre. Wa wa ru emwi sẹ mwẹ gbe, u bọ Osato gha rrie owa. Emwi ne utu ye fiẹtẹ, ọ sẹ ne a miẹn okhuo, emwi ne a guọmọ wẹ. Adobọ sẹ ne uwa yọ ba, wa ya fi dẹ, u mọ gbo, u mẹ ya de, ọ sẹ ne a miẹn wẹ ya. So, iwu wẹ, vbene uwẹ ye, ọ ne uwẹ wọ, wẹ na fi bu mwẹ dee. Ya, ya, gbe agbọn ya, ya, kpaka, na go fight for you. Ya, ya. Agbe wa ke wa gbọn. Ẹmwẹ hia fẹ mẹ wa do khama uwẹ. Mẹ wẹ unu ọta ya na khin o. Rhunmwuda wẹ, de wẹ ra nọ kere mudia nọ vbiẹ na gbọn ma vbiẹ wẹ. Sẹ vbene ire, bọ nọ wẹ, vbọ si ẹnẹ nọ kora wẹ lele. Ẹ na tu su wa. Ẹhẹn. Ẹ nu ye. Emwi ne ọ khama mẹ de mẹ gu ẹ guan. Ọgbẹn etiẹn ma te ru ẹmwẹ mwẹ o. Ẹhẹn. Ọwẹ sukun kpa nọ, ọgbẹn gbe dan ni lare ni wẹ. Yẹn ma na gie mu ẹ. Ọtẹn mwẹ nọ hua ni. Ẹhẹn. Ni gbẹ wa. Ẹ yọ, wa. Wa gun mẹ ve. Wa da gbe la wọn. Ya gun ẹwẹ, igho na sẹ wo kun ẹsẹ agbẹnẹko. Ẹsẹ agbẹnẹko, mẹ. Ọmọ si wo na viẹ lele, mẹ. Ọmọ ya gbazara. Ọmọ ya wo wa, yo wa. Idiot. Sasa la we gbe. Afghanistan mẹ nọ. Mẹ. Wọn na gbe mi wọ ẹwẹ lọwọ. Ẹ kọ na ẹ ni u tọ ha. Ọkọ ni mi gbe ẹwẹ wọn ina mi na. Ọ na kẹ gbọdọ wẹ, ọ turu lẹ. U lẹ. Fast, fast kill lọdọ. Awa. Ọmọ si wo nu ya. Brother. Ogbe ẹkpẹn. Wo du, wo du gba ina te mi egbe. Ẹ te gbe vbe wẹ bẹ. Ọ te mi tu agbe, ah. Wẹ a wẹ ko vbe ho vbe bẹ. Iwe, iwe, iwe na. Ọmọ ẹ too much, babe. Ẹ de kevbe. Awa, awa, awa. N tama wẹ, my brother. Awọn kan na yin ma de. Ma de nọ si ki. Awọn koko ni we ari. Ni ọgba jẹ mọ fun wa. I mu egbe na o. Ọsọ mẹ wọn ni. Okuo ni a yin wa na. Ọmọ yin mi egbe. Mẹ wẹ ko wa ye. Ọghẹ na, si ko wa. Oyin mi gbe. Emi ya mi ni ipade gbogbo ya wa gbe. Ẹ ma ta. Emi ya wa gbe. Ẹ mẹ giri bayi ni ẹdia. Mẹ ghe ovbi unu dan ọdayan, ovbi ọdayan. Sunobu. Sunobu. Wa bu, bu ya di wana. Meanwhile, mẹ vbe nene ovbi, ima di ma na ko ariẹ o, apoto ma na ariẹ o. Ọ zuọ ne ovbi ye ni wa le yin ke le kin gbani. Unu yin ke yan re. Isọ yan ya gha mọ ọtiọnrẹn vbe iyẹn miẹn. Mi wa, mi wa. Ọ wa khama wẹ la te gbẹn esi yin okhuo. Nana do sun eri ka gbẹn sin okue na succeed. Ana na gbe. Wẹ ghi mẹ succeed nana do sun. Wẹ ni wa mẹ wa nana ghi mẹ vbe gbe ra nana. U gbe gbe ari mi. Wa ri wo we. Era uno ghe na ghe na gha khọe. Ọ pia mẹ gun egbe a ri owa, ma mẹ pia. A te wa nọ wẹ na. Emẹ te a nọ wẹ na. Ohun ni na wa gun la dia na, na wa zọ ku na gulu a, na wa de gbele ma. Good. Eri ma mi se ma beda. Snobu wa ye wa mẹ mẹ di se na wa bu wẹ wa di owa. Ah. Ọ mẹ mẹ. Yẹn no bẹ we. Awo yo bo khuo egbe okhuo vbe ọni ọkhẹ ke iyẹn. E conductor na yi suit ọ, ọ ma ke nọ tota yi vbe imọto. A capital wa garo hẹ ọni ọkhẹ nọ ota yi. Ẹyin ọ dẹdẹ dẹdẹ mẹ je gbe wẹ tiẹn bu wẹ di owa. I ọ di yi. Ọgha mi ni mẹ ghi miẹn avbe khama uwẹ. Eni ya te vbe yi mẹ vbe mẹ ma ghẹ osunu ka vbe se vba nẹ. Ẹo, ẹo, ẹo. Ekpa ghẹ nene ọsi ma de na. Ni khui ni ghẹ vbe iran tie ghẹ ni khui ni. Ọ ye wẹn ọ lele iran khian ọ si ẹ. Ẹ wo wo wo. Vbe a kha wu wẹ ma ẹ ọza vẹ wẹ ọ wẹ wẹ. Owe mi. Ya ọ ne ya kun ware. So ni a ye so dọ ni a ye. Ọ ni ẹghẹ ni ẹghọ iyẹn na ye tun yin ni khin. Ugbẹn ke kha wẹ vbene ọ ni ye ghe okpia ma efian ọre. Ẹ wo wo khanu wo khanu na. Mo si wo na wa ba ẹmwẹ uwẹ. Awẹ vbe ọmwa ghi ma de ọsusun yo aro nẹ wẹ ghi onu bẹghe okhuo vbe. Wẹ bẹghe awẹ ku ni ẹlelu wẹ ku vbe ẹvbo na. Wẹ bẹghe. Ọ mẹ ya ku wan rẹ ni vbe ya ku yan wa. So do ni ẹ mo si gho wẹ ya ku wan vbe wẹ ghe wọn ẹvbo du. Ọ vbe wẹ oghe wọn. Ni ghe ni ni ghe ni ma sẹ. Wẹ nọ yi mẹ ta mu wẹ. Wẹ a sokpan mẹ ka vbe gu ẹ guan nẹ. Sokpan ma vbe ọ mẹ ta yi. Ẹ ma ta. Yi iyan. Wa ba igbọn. Yi wẹ mẹ bi ya. Ena te vbene I wa vbe na je na miẹn mẹ do vbe na obẹ wẹ ghe Osanobua. Na wẹ mẹ wẹ miẹn okpia. Ọ ma vbe rhie ọ mẹ ta yi. Ọ wa khama mwẹ, ọ wẹ te iyẹn package egbe iyẹn. Ọ wa ma nọ ne iyẹn wa a vbe ẹvbo na. Vbene ọ ya gha guan kan. Na wẹ uwẹ wa nọ. Amẹ a bẹghe uwa gbẹn so bẹghe uwa vbe khokho. Ọ gu wẹ guan, vbene ọ ya ye obọ viẹ emwi, wẹ gbe ọ ye obọ wẹ gbe. Wẹ wẹ mẹ wa wo tọ. Mẹ de wẹ vbe rhie, mẹ de rọ rhie ọmọ tọ na gele wa tọ kilo ka ma na. Ọ ma gie ta. Kilo ka ma so ma ọ ni gbera ne, Naomi wa yi na. My brother, iwi ma wa ya wa ku. Ọ wẹ na wa ku. Wa kpalo ya wa ke o de wa ku ka ni wa de kpakpa egbe ni skin ọghe ni. Iji. Mi wa kpakpa egbe. Wa wet, wa wet. Iji. Wa wet, mi wini mi yo ti kena. O do ni wa sin kwa ti. Ẹgbẹ. Ẹu. Ẹ le kena, my brother. Ẹ ma ta. Osari. Ẹu. Ibọn yọ ku eji. Iji. Mẹ bẹghe nu wẹ, gbọ ni deba wẹ ma na ju gbo wẹ na. Ọmọ si ru. Owo mi vẹ ba. No. No, ọ wa rre baba na ikhu ẹfọ, ọ wa rre ikhu, no wa rre ikhu. Ọ wa sẹ yọ. Ọ kẹ yi mi rre mi gho yọ na, ni wa ni yi wọ. Wa wa gbe bọkẹ. Le o ba to, mi yi mi ra mi yi. Wa wa gbe bọkẹ, wa wa gbe bọkẹ. Lezi, lezi ke ya wẹ ni gbọ bọ. My brother, ya rre wẹ ni mu gho yọ ni wa ni yi wọ. Wa wa wẹ. Mi a kẹ wa wini wa yi o, eze ke o do ni ka wa se kwa. Wa, ọba da ni ba da mi. My brother, you ya wa wini. Ewu, ime wa wu ime ni ni me bi. Ya bi gwa gwe bi gwa no gwe. Akela jo wo wo. Iyokpa nọ khuo ya yi, u stiff egbe. A bọzegbe nọ khuo, a wa kakakaka. Nu wẹ gha do bia, you wa ni wẹ gha ya ukhuo. Wa wa be sun wa wa be sun. Wa wa do pe yi ni. A wẹ bọzegbe kua re, wẹ bọzegbe ni. Eh na, wẹ bọzegbe. Zẹ okpia. Edo a, u ma understand? Ọ ma ya kpẹ, ya bọzegbe nẹ, ya dẹgbe yẹn. Ya bọzegbe. Ya wa bọzegbe. Oyo, oyo. Iyo. Ẹ na wẹ ni tama wẹ brother. Eyo gus nọ bu ni tale mẹ dẹdẹ rọ ni. Ẹ sẹ sẹ mẹ. Mẹ wọn ni ọmọ ọmọ nọ. Ọ tiẹn nọ nọ kpa nọ. Ọ ni de bẹbẹ. Igi o ẹ pẹ mu nu ewe family ni ilẹ lẹga. Ẹ ba nọ bẹ wẹ nọ bẹ ni ọ ni bẹ da yan ni lẹ bo. Ọ na wẹ yan dogun wẹ si ni yo fo. Ọgbẹgbẹ ni. Ye ni sabe no mo, ye ta lo. Wẹ se yo bẹ ko sabe no mo. Eh, ni ka gua. Yẹmako, yẹmako, aẹnu wa ye o, wa kere vba, ena ma, aẹmwẹ kpo, ọna ma sẹ nọ fi uvun. Aẹmwẹ kpo, ọ ma sẹ nọ fi uvun. Aẹmwẹ kpo, ọ ma sẹ nọ fi uvun. Abiọmọ ne ọ ma ẹmwẹ egbe. Wa jẹ ọhun jẹn. Sare. Sare. Wa kede. Ngwẹ. Wa kede. Kumwẹ ede. Wẹ mu wẹ gele yẹ ko. Egele gue ba. Awa. Ọni nọ wẹ mẹ nya mẹ ban. Ko igua mẹ yan wẹ. Wẹ fi ọgbọn yọ tọ. Ọmiọn. Agbọgbọn. Uku ẹmwẹ. Iya, agbọgbọn siko. Ushọ ẹmwẹ. He, ọgbọn, ọgbọn ru wẹ vbe otọ. Iya. Iye egbe ma rhan wẹ. Iye egbe ma rhan wẹ. Iya to gbo enian. Iri abọ Osanobua, ọghe ne ma ta. Abọ Osanobua. Akua. Ma da bọ rẹ. Ọmọ siko, ọmọ siko gbẹhẹ. Ọmọ siko ya nọ. Ya nọ kẹnẹ. Vbene ọ sẹ nọ bun, ne na mwẹ. Vbene ọ gu ima ni digba sẹ, mọ mẹ sisẹ vbọ. Egbe ima, iye mu ẹre nẹ. Ọ ma, Osanobua mu na, ọ de mu mẹ. Ẹyọ mwẹ, ugbẹn kọkọ ghẹ, mọ viẹ. Idọ. Ọ wọ wọ wẹ. Vbe ẹse gbe mẹ, ya dẹ ki wẹ. Ẹkpa ẹghẹ ne imẹ na gu erha fi eni. Wẹ gha khuọnmwi vbe ẹghẹ ni. Mẹ gele. Egbe ma ku erha ruẹ vbe ẹghẹ ni. Mẹ gele. Ma yere. Ọ rhie ima egbe ma rhan ruẹ. Egbe ma rhan mwẹ. Ya ke ọvbẹ na. Ẹmwẹ ni gu ẹguan na. Ẹdẹ ọvbe wa mi ghi dee. Wa gbe eva gun nu. Awọ. Wa tie mẹ, wa tie mẹ, ghe mẹ, ghe mẹ, ghe mẹ, wa o, ghe mẹ, wa o, yẹrẹ tie mẹ, u ma ni mẹ. Amen. Gele tie mẹ, gu egbe, wa tie mẹ. Wa mẹ tẹn, u gberra wẹ, ẹ vbe tuọ mwẹ. Ọ ma wẹ a khuẹnnẹ wẹ, u gha try, ya suẹn wẹ kẹn. I ghi yere Osanobua rrọọ, vbene wa yere Osanobua rrọọ, ne wa ke wa gberra rre wa. Gberra ni gho na rre wa, ẹ ghi eke. Ẹ ghi eke wa, ẹ ghi eke owi wa. Gberra rre wa. Ugbọ vbe rrọọ, iwọ winna, uwọ wa nọ. I dey my chest. Igbo, Igbo. Nene Igbo ya yo hore. Nene Igbo ya yo hore. Wa ke were yeke. A wa berere, no sin rere. Ogbe wo. Va we chest you to. Exactly. Ẹ i ya bọ mwẹ, eh? Ẹmwẹ ọvbokhan gha lọghọ mwẹ la, ọ vbe la o. Ẹmwẹ ọvbokhan gha lọghọ wẹ. Ẹmwẹ ọvbokhan ọ gha lọghọ wẹ, ku wẹ ke izin egbe. Ọ ke kakabọ da mwẹ wẹ, emwa nọ da egbe do end up with my brother, sorry. Ọ ke kakabọ da mwẹ wẹ, ọtẹn mwẹ ne okpia, ovbi iye mwẹ, ọ na wẹ khian rrie wẹ ye owa zẹ evba mwẹ. Ọ na kakabọ da mwẹ, because I gha je ne uwa vbe izin egbe ru mwẹ rre, I rhie uwa zẹ vbe ọse. Ẹ miẹn ọkpa ne uwa ma ru mwẹ rre igue na, ma dẹghe emwi na. Ọ tama ọkhan do, ọkhan do ye wẹ ye owa zẹ evba mwẹ. You see? Ọ na sẹ eni ne izebo na kha wẹ, nobody knows tomorrow. Rhunmwuda wẹ, a ma rẹn ẹdẹ ne ọ khian gbe vbe akhuẹ. I gha gha ọmwa dan nian, I tama brother mwẹ wẹ, ne ghẹ rrie wẹ. Gu ọmwa dan ọghe ukhin, rhunmwuda emwi ne uwa ru mwẹ. Sokpan, ẹ khian gu mwẹ ru. Rhunmwuda ekhọe esi ne Osanobua ya ji mwẹ. Wẹ ne ọ rre wẹ te ka ma o, izin egbe, ọ do mu wẹ rria. Izin egbe do a po khọ dan ju ẹko, ma dẹghe na. Emwa rẹn na wẹ emwa na, a di irẹn di wẹ emwa nọ khian do ma rre, wẹ ọtẹn nọ kpọnmwẹ do ma rre, emwa rẹn nian. Okiekie mẹ do ya rẹn wẹ, izin egbe, ẹmwẹ otọ erriọ arrọọ ekhọe, ọ ma rherhe ta. You see? Izin egbe ya ka wẹ brother mwẹ gha rri iran, ọ ghi rẹn wẹ ne brother mwẹ a mu lae, ọ ma gie ta. Keni ru o, keni ma ru o, a na do a talọ, oghe na do a talọ, my brother mwẹ. A wẹ ne brother mwẹ na ọmwa agbọn. Keke vbe wẹ, ọ na wẹ mwẹ sa jọ, ọ ghẹ khu mwẹ fua, ọ kpe mwẹ yan ovbi Jere. Izegbe na ta nọ si ẹzọ ne ima vbe ovbi Jere. A ma ghi yẹn sẹtin. Vbe ọghe uwẹ ne ọ rrọọ, ọ gha khọn wẹ fi ekhọe werriẹ, ọ gha khọn wẹ ghẹ fi ekhọe werriẹ, ọnii ma kan mwẹ. Vbene brother mwẹ khian vbe ya kpe ma khu emwa na, erriọ a vbe ya lele. U gha fi uyinmwẹ wẹ werriẹ, ma i ya sẹtin wẹ zẹ vbe amwẹ. Ma na fi uyinmwẹ werriẹ, my sister. Wẹ ọ ghi rẹn, ọ wẹ ọ juẹ. Eh, I fi werriẹ nẹ, I fi werriẹ nẹ, ne u la wowo ne u ya bọ mwẹ, iyobọ wẹ kọ la ọ, la wowo si to la ọ, ya bọ mwẹ. Mẹ ghi gui, I ghi gui, my sister, problem rre evba ni, mẹ vbe jabọ wẹ nẹ. Wẹ si. Desi ma jabọ wẹ, mẹ wẹ ghẹ tota ọna, I jabọ wẹ nẹ, sokpan ne u fi uyinmwẹ wẹ werriẹ. Wẹ si. Fi uyinmwẹ. Ọ wẹ ghe ọvbokhan ima ọ khin na, our wife, fi uyinmwẹ werriẹ. Wẹ si. Come here, come here, come here. Come here, come here. Come here, come here. Imelico! Imelico! Wa ya, wa ya, wa ya. Na, fast o. Wa ya, man. Erhunmwu na nọ o, ne erha ne ọ ma biẹ ọmwa, ọmọ a na erhunmwu, ọ wẹ ne iran ghẹ erha ne ọ ma o. Erhunmwu na nọ o, ne a biẹ ọmọ ne ọ ma, rhunmwuda erhunmwu ne ọ ma nọ. Ọmọ ne iran wan bag sẹ. Wẹ te wan bag vbe, wẹ ma do emwa ne uwẹ tie. Ẹkpẹn. Avbe emwa ne ẹvbo kuro kua vbe. Dare. Wẹ te mwẹ bala na? Ọ se. A se wẹ, a se wẹ. Inu wẹ, a se wẹ. Wa miẹn ọ se la re. Ọ se ne uwa gba kan na ina. Okpia, okpia mu wẹ dio. Okpia ye nọ dẹ. Ẹ wẹ ebe mẹ gbọ iwinna wo ogun mẹ a. Ọmọ, ọmọ na wẹ so mẹ chuma. Ya itu ọba. Mo bia tu ọba. Mẹ wẹ gbina dẹ. Unu ma ya ta. Dio nọ. Ẹ na ye na gẹrẹ unu na ya ta. Unu mẹ na wẹ bẹ igbọn yo mo wa. Mẹ ti ni ba wẹ gbere, wẹ gbere ni mẹ de wẹ rẹ na itu. Unu mẹ mu na se na. Mẹ mu na itu ọmọ nọ, mẹ mu na ọmọ ye mu na gẹ. O, mẹ mu na na. Anu wẹ de mẹ na. Wẹ mu na na. Nọ bu nọ kpia. Toli mu na. Ye tama wẹ, ẹzọ, ẹzọ. Ye bọ tẹn wẹ na ye ma ye. Wẹ. Wonderful. Ọ wa sẹrriọ nẹ. Ẹkpẹn ne u go. Ye wẹ tama wẹ. Uza nọ de gha mu go yo. Ọ gha yọ mu ẹ o. Ẹ wẹ ne ka ma wẹ kunu wẹ arre wa kpa ma ya khu. Ọ ghi ne arre wa ni ni wa ba. Uza wẹ, uza la ni ya wa mu go yo. Ẹ de nu wa ya mu go yo ni no ka wẹ mu go go. Ẹ de no mẹ ye to. Ọsun. Iwinna ni a na tie mwẹ ni do sọ, ẹdẹ ro ya gba re. Ẹdẹ no na. Friday and Saturday. Ẹdẹ Thursday nọ. Thursday a wa kpa ẹvbo na rre. U ma wa gbọn eghi rre ẹvbo na nia. U ma wa gbọn nọ rre ẹvbo na nia. Emwa ni wẹ gu ye ku abọ ya bi abi ọre la wa nia. Mẹ ti wa do wu egbe ya vbe sẹ do ya gba lo ma wa. Ya vbe kẹ wẹ ya vbe sin gbe ne ọ tọn wẹ marriage. Ọfa nọ gha rri mẹ ọghu ama wẹ mẹ ya sọ ya vbe ne ẹdẹ Thursday nọ. Nọ bu nọ kpia. Wa wẹ sẹ. To ni vbe kama ne u vbe gu mwẹ gha rre vbe ọkpa ma rẹn. Iya, mẹ rhie iwinna nẹ vbe do ẹdẹrriọ, ovbi e fi ruẹ wẹ ya kpa. Ọ geva wẹ rre wa, wẹ a gha tota wẹ. Wa gha mọ wẹ sha small Tinubu, ọ kẹke ne wa vbe sha vbe, usẹ, wa vbe vba ni ban nia. U sẹtin hẹn, Osanobua wa vbe do yi ki dọla sọn, u wa vbe miẹn. Wa miẹn ọkọ bọ wẹ. Ọkọ bọ wẹ, vbe I mẹ do understand, ọ bad. Ọsunu gbẹn so. Yes, o. Vbene wẹ ye na nia. Alauda nọ rre ẹvbo na, nọ ti fi e miẹn ọmwa khuo, ọ ye kua bọ viẹ ya la owa nẹ. Nọ rre evba wẹ, ọghe marriage ni tapa. Obẹ wẹ o. U na ghọghọ ye ogie ọmọ ẹghẹ ọmwa na biẹ ye uwa ta sọkọ. U ghe to nọ ru agbọn ya fọ kpọkọ. Iye ọmọ rhie iwinna ọmọ na. Ai, ai, ai. Baba gba yigbo, wo gba yigbo. Wo ye gbe gi mẹ. Hello. Awa ye tie egbe gbe. Mẹ ọni gue do gue, mẹ nọ gue wẹ ye ẹvbo na na. Emwa na ra, emwa na biẹ ra, emwa wu yi, emwa na rẹn gu ẹmwẹ uwa vbe wu. Nene ghe marriage ne uwa khian dẹrẹ, ọ ye wu nọ mu se. Nene okhuo ne u te wẹ ọsọn, bro, wẹ mu okhuo nian. Wẹ do, wẹ do, wẹ do. Ọtiọma, ighọghọ nuẹn o. Wẹ se, wẹ se. Congratulations. Wẹ ya ye otọ ru miẹn ra. Akhian. Akhian. Wa sẹ do nu mọ ji mi na, wẹ nu wẹ dia. Dede, iwinna ọdẹ mẹ, iwinna nọ job. Bẹghe ne wa tama mwẹ. Mi wo nẹ, ọti isi ọsẹ ma gbọ, wọ bi sẹ, gbọ mi ya mi ma nẹ. N dọn nọ, ya mi dọn. Vbene ọ ni je ẹ ma nẹ, oghe nọ, ẹ je do. Wa miẹn ọ ya mudia ẹghẹ koko do, ayọn vbe wẹ vbe dọ. Ọ wa da. Ẹrọ na nọ ni. Ọ wẹ sọ bọdẹ wẹ. Ẹrọ na nọ. Ọ wẹ gbe pa ya. Koko ni mi a jọ vbe dọ. Awo ki mẹ egbe ave wo ẹ. Wẹ best man wẹ mẹ hin. Mọ P D, Papa Dancer. Ọnọ wa bẹ. Ẹ wa bẹ. Ọba dan. Ibara wo yo gbede ghe. Evana ma ya rọ, iyo ki ugie na de o. Evana ma ya rọ, iyo ria nẹ o. Aẹmwẹ kpo, ọ ma sẹ ne ọ fi uwu o. Ọmwa ẹmwẹ ra, ọ ma sẹ ọmwa ẹmwa. Ivbi iye ne eva ni ukpokpẹ ẹvbo na, ọghe uwa tuagbe o, ọghe uwa tuagbe, wa fi werriẹ o, wa ma vbe atọ, wa ma vbe arẹn, de ne uwa ghi ye vbọ, otọ kẹkan nọ, erha ne uwa mwẹ.